Nhuke me diema Agya Kofi, meyɛ wɔ akwaaba. Yoo, meda wɔ ase. Meba Musuale TV show zo. Na medo me sa mevɛlɛ wɔ wɔ ɛke a, ninyɛne ekyi mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Nzema la ati yɛɛ medo me sa mevɛlɛ wɔ a. Kɛmɔ mɔɔ ɛte Nzema ɛha ne edwɛkɛ dɔɔnwo ɛtɛla me la ati yɛɛ medo me sa mevɛlɛ wɔ wɔ ɛke a. Yoo. Meyɛ wɔ akwaaba. Meda wɔ ase. Yalɛ Musuale, meda wɔ ase maa ninyɛne kɛ ɛnɛ wɔdo ɛ sa wɔvɛlɛ me. Mekɛ ninyɛne wɔvɛlɛ me mɔɔ me alagye ɛmrɛ nu na me mra memaa wɔ show bedevinli ɛka azo mɔɔ ɛlɛbuke Nzema mgbavolɛ ɔ nee mbɛlɛra ma anye. Mɔɔ maa yɛade ninyɛne bie mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ yɛ maanzinli ne mɔɔ ɔngɔ ye boɛ. Na sɛ ɛnɛ wɔdo ɛ sa wɔvɛlɛ me a, mɔɔ mebaha la a le kɛ meda wɔ ase. Meda wɔ ase kɛ medo me sa mevɛlɛ wɔ la, na wɔva wɔ seɔ, wɔyɛ ɔweɔ, na wɔdu wɔ gyakɛ noko wɔra la. Yoo, yɛbadoa yɛ edwɛkɛ ne azo. Ninyɛne dɔɔnwo ne ala yɛɛ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema. Mɔɔ fale yɛ arelemgbunli nee yɛ amanhene, nee yɛ MPs nee yɛ DC mɔ. Ninyɛne bie mɔɔ bɛlɛyɛ wɔ Nzema la. Na medwenle dee la, mende ɔ bo. Na meze kɛ bɛse kpanyinli wɔ sua zo a, ɛmaa sua ne yɛ nzɔne di boɛ. Na ninyɛne mɔɔ ɔlɛkɔ zo la, wɔmɔ zɛ mɔɔ ɛte ne ɛha ne edwɛkɛ dɔɔnwo ɛtɛla. Me diema raalɛ Queen Elizabeth, meda wɔ ase. Na mɔɔ de a le kɛ, sɛ ati mɔɔ ninyɛne zɛhae ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema la, yemɔ a le kɛ, Nzema ne yɛnlɛ neavolɛ, yɛnlɛ mɔɔ ɔlɛnea Nzema ne azo a. Sɛ ɛnea a, yɛlɛ amanhene bɛ kuku nsuu. Na sɛ edwɛkɛ tɔ Nzema, mɔɔ ɔsɛ kɛ Nzema arelemgbunli mɔ, ebia ɔsɛ kɛ bɛyɛ press conference na bɛka edwɛkɛ ne maa ɔtɔ Ghana maanle ne muala anzo nu kɛ mɔɔ bɛlɛyɛ la ɔnle boɛ anaa kɛ ɔtia adenle zo la. Kɛmɔ bɛle nsuu, biala le kpanyinli. Ɛhye ati yɛnlɛ kpanyinli mɔɔ gyi yɛ ti a. Ɛhye ati ɔba ye zɛhae a, ɛhye biala ɛngola ɛncommande ɔ gɔnwo. Mɔɔ ɔba ye zɛhae a, koyɛlɛ ɛnle bɛ avinli. Na adenle mɔɔ ɔsɛ kɛ bɛfa zolɛ, na Nzema ne nyia ye adenle mɔɔ ɔsɛ kɛ ɔfa zolɛ la, ɔnva zolɛ. Ɛhye ati yɛɛ yɛnwu debie zɛ wɔ yɛ maanzinli ne. Yoo, mafɛlɛ a. Na mede kɛ bɛse Tumivolɛ Kaku Aka, yemɔ yɛɛ ɔle Nzema neavolɛ ne. Na duzu ati yɛɛ mɔɔ eza arelemgbunli nee amanhene mɔ, bɛngulo kɛ bɛbali ye bado nu a, na yɛamaa Nzema ne ayɛ kɛlabane a? Me diema raalɛ, sɛ yɛnea Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa ye abakɔsɛm yɛnea a, ɛnea ɛvolɛ 1850 ne yɛ papa anaa Nzema yɛ neavolɛ ne, Kosi Bɔlɔfolɛ rahyele hɔle Egua, mɔɔ bɛfɛlɛ ye ɛnɛ Cape Coast la, na bɛdo ye prison. Na sɛ ati mɔɔ bɛrahyele Tumivolɛ Kaku Aka anaa Awulae Kaku Aka mɔɔ ɔtɔ zolɛ ko, bɛnle bɛ a le kɛ, mekɛ mɔɔ Bɔlɔfolɛ rale yɛ abile anaa Ghana yɛ azɛlɛ ne azo la. Awie mɔɔ yevi ye maanle nu yera la, ɔdomɔ bayɛ yeahyɛ mɛla yeava yeamaa. Eza noko, kɛmɔ yɛ papa ne ɔdwenle ye moa ne nwo, anaa kɛ ɔdwenle ye azuavolɛ nwo la, ɔnwunle kɛ mɔɔ bɛlɛfa bɛara la, ɔ nee bɛ annyia adwenle. Ɛhye ati ɔgyinlanle, kɛmɔ akɔlɛ ninli mɔɔ ɔ nee ɔ mra lua na ɔmmaa bɛkɔ ɛka kyɛma ɛnrɛla ɛnrɛhye ɔ mra la, ɔgyinlanle ɔmaa Nzema maanle ne a. Na ɔyɛ dɛkɛ mɔɔ ati zile la. Yɛnea a, bɛdabɛ mɔɔ anee bɛwɔ coastal areas, mɔɔ ɛwɔ Ahanta, Anomabo, Cape Coast nee other areas kɛ mɔɔ ati, bɛsign debie mɔɔ bɛfɛlɛ ye the Bond of 1844. Na ɔha zɔhane bond ne mɔɔ kɛ yevi ɛlɔ, ɔdomɔ rahyɛ mɛla, na ɔdomɔ ne yɛle yɛ nwo zo. Na ɔse mɔɔ, tɛ zɔ na ɔsɛ kɛ bɛyɛ a. Na ɛhye ati menli mɔɔ bie le ye nwo ndogbɔ. Na ɔmaa bɛhyele yɛ papa mɔɔ ɔlɛgyinla yeaboa, yeabɔ yɛ nwo bane la. Bɛyɛle ye anrɛɛ. Bɛva bɛdole prison akee efiade wɔ Egua. Na zɔ mekɛ kɛ nu, ye ebia ne dɔle mgbane. Dedee yeadwule mekɛ mɔɔ Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo fa nee nwiɔ rale, ansa na nsa mɔɔ kakra a, ɛradɛnla ye ebia nu la. Na Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nwiɔ ne rale la, kɛsi Nzema azuavolɛ ne bɛliele ye, mɔɔ yeande ɔnzi bɛkɔ biala, ɛkɛ adiɛ bɛse eza ɔ ti ɛbɔ aze a. Me diema raalɛ, so kɛ, debie ko mɔɔ yɛnyia la a le kɛ, yɛdayɛ abile akɛsa, sɛ debie kpalɛ ɛlɛba a, yɛka. Yɛngulo. Yɛngulo. Na emu, ɔbamaa yɛ anwonhyelɛ yɛava yɛahɔ anyunlu la, yemɔ yɛ ekula. Na ɛnea Awulae Kaku Aka mɔɔ ɔtɔ zo nwiɔ la, ye ɛralɛ mɔɔ ɔrale la, ye adenle mɔɔ anee ɔlua zo la, mɔɔ ɔle house ne, na ɛdayɛ mɔɔ ɛti ne la, zɔhane adenle ne azo ne mɔɔ ɔtɔ zo nsa noko la, ɔlua zo mɔ. Bodane mɔɔ bɛva bɛrale mɔɔ ɛti ne la kɛ, ɔwɔ kɛ bɛkye Nzema ne free. Na Nzema yɛ ko. Mekɛ mɔɔ Kaku Aka mɔɔ ɔlimoa la, ɛnee Nzema ɔle Nzema, ɛnee yɛnlɛ Ɛlɛmgbɛlɛ, yɛnlɛ Dwila Ɛvaloɛ, yɛnlɛ Dwɔmɔlɔ. Na Kosi Arɔfolɛ ɛrale la, yɛɛ bɛhyehyɛle nu a, yɛyɛ Nzema ye kpakye, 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 ɛyɛ kpole nsa. Ɛhye ati, Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ ɔtɔ zo nsa, ye ɛralɛ mɔɔ yera la, edeɛ koyɛlɛ yɛɛ ɔkpondɛ yeamaa Nzema. Ɔkpondɛ Nzema boɛyɛlɛ. Ye nzuzulɛ mɔti a le kɛ Nzema mgbavolɛ, ɔ nee mbɛlɛra, ɛnrɛyɛ anrɛɛ wɔ bɛ azɛlɛ zo. Ye bodane mɔɔ ɔgyi ɔ nye zo la, ɛhye ati yɛɛ ɔlɛto ɔ sa yeavɛlɛ kɛ, yɛ mɔti yɛrɛla. Na yɛara, na yɛnea ado ɛsa ɛliale, na Nzema ɛyɛ Nzema. Na menli mɔɔ bɛnlea bɛndu nu, ɔkɛ kɛ bɛdeɛ bɛyɛ bɛ adwenle kɛ, bɛmaa Nzema ne ɛnrɛyɛ boɛ. Ɛhye ati, yɛɛ bɛlɛko bɛtia ye a. Sɛ zɔhane a. Ɛmɔ ɔle zɔ. Sɛ ɛfa ɛ nye ɛfa ɛnea debie a, ɛnea mɔɔ ɔlɛkɔ zo Nzema. Gyima dɔɔnwo ne ala ɛvi Nzema. Mebɔ bie. Adubrim, company bie a bɛfɛlɛ bɛ JCM, bɛpɛle timber wɔ Adubrim Forest. Ansaana bɛte white clay, ndɛtɛlɛ fufule, wɔ zɔhane area ɛkɛ ne ala. Na yɛbiza kɛ, zɔhane agyapadeɛ ɛkɛ mɔɔ bɛdu bɛvi yɛ azɛlɛ ne azo la, nvasoɛ boni yɛɛ Nzema yɛnyia, kɛ bie a, agyapadeɛ ɛkɛ bɛva bɛzi school, anzɛɛ hospital, anzɛɛ kɛ debie nzɛ, ɔle symbol mɔɔ ɛmva Nzema nyia nwo nvasoɛ a. Nzi noko, Adamus noko a, bɛtu nvutuke. Mebiza kɛ nvutuke bɛtu la, fine. Gyima ɛra, na emomu duzu debie yɛɛ bɛyɛ bɛmaa Nzema? Mɔti sɛ kpanyinli wɔ sua na sɛ debie nzɛ ɛnle ɛkɛ ne a, ɛnee te adenle zo, ɛnee deɛ ɔkye a. Ɛhye ati Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ ɔtɔ zo nsa, yerale mɔɔ yerale la, mɔɔ yɛhyia la, yɛɛ ɔba, yɛayɛ zo bie, yɛadenle ye a, na amaa Nzema ayɛ Nzema. Na mede kɛ bɛse bɛabuke gyima bie noko bɛfɛlɛ ye Ghana Gas, na ɔwɔ Nzema azɛlɛ zo. Na duzu ati yɛɛ akee gyima ɛhye wɔ Nzema azɛlɛ zo, na bɛfɛlɛ ye Ghana Gas a? Meze ye kɛ sua ne mɔɔ Ghana Gas ne wɔ zo la, bɛse bɛfɛlɛ ye Adoabo. Na duzu ati yɛɛ yɛdayɛ Nzema yɛ azɛlɛ zo, na sɛ bɛabuke gyima zɛ wɔ zo la, bɛkɔfa Ghana Gas bɛto zo la, ɛbabɔ ɛrɛlɛ me nu a ekyi. Duzu ati ɔkola ba ye zɔhane a? Maame Queen Elizabeth, ɛnɛ ɛvolɛ bɔvolɛ mraalɛ mɔ. Kpuyia mɔɔ ɛbiza me la, ɔle kpuyia mɔɔ ne nwo ayɛ se, na ɔsa kɛ mekile nwo a. Na wɔ audience bɛdabɛ mɔɔ bɛtie wɔ la, bɛte ninyɛne bie abo. Na yɛnwu kɛ Nzema ne ɔlɛ ɔ menle. Na duzu ati a bɛabuke gyima zɛ, sɛ ɛkɔ Tema, yɛlɛ Tema Harbour. Bɛnga kɛ Ghana Harbour. Yɛkɔ, yɛ Nyindɛm ɛkɛ a, yɛlɛ Aboadze Thermal Plant. Mɔɔ sua mɔɔ bɛyɛ thermal plant la, ɛkɛ na bɛva bɛdo ye a. Yɛlɛ Obuasi Goldfields. Yɛlɛ Takoradi Harbour. Ndɔɔnwo ne ala. Na duzu ati, ne debie zɛ fide Nzema, bɛnva Nzema, anaasɛ bie ɔbɔbɔ, sɛ mgbanyi wɔ sua, kɛfa bie duma mɔɔ ɛfa ɛto zo la. Na kpanyinli zɔhane mɔɔ ɛvi Nzema la. Yɛmaa ebie anwu kɛ Nzema noko, yɛlɛ noko, yɛlɛ menli mɔɔ bɛlili yɛ nyunlu wɔ mekɛ bie mɔɔ ɛze ɛhɔ. Na yɛlɛ noko yɛze bie, yɛfa yɛkakye bɛ. Na bɛ duma nzɛ bie ɛminli. Na sɛ ɔyɛ Ghana Gas deɛ a, ɛnee sɛ bie, yɛkɛ mgbanyima mɔɔ bɛ nee Ghana Gas, mgbanyima drunkards mɔɔ bɛva duma bɛdo zo la. Ɛnee medie mede kɛ bɛkoyia, ɛnee bɛdwenle Nzema ne anwo. Mɔti sɛ bɛdwenle Nzema ne anwo a, ɛnee mennie menni kɛ ɔbara zɔhane. Mediema Egya Kofi, meda wɔ ase dɔɔnwo ne ala. Edwɛkɛ biala mɔɔ mebiza wɔ la, wɔahɔ wɔamaa menyia nwolɛ ndelebɛbo. Kɔdwu kɛ ɔbayɛ la, Nzema ninyɛne dɔɔnwo ne ala ɛlɛsɛkye. Na sɛ yɛammɔ mɔdenle, yɛammoa yɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa, yɛammaa yɛantoto ninyɛne bie boɛ yɛammaa ye a, kenle bie dedee yɛbayɛ anrɛɛ wɔ yɛdayɛ mɔɔ yɛ sua zo. Adiema Kofi, mede kenlensa kɛ bɛse Adamus, ɛsisi awole mɔɔ blɔko bava bayɛ gyima bie wɔ ezi ne bo la azo. Ɔsiane ne ahanle ɛlea ne mɔɔ kɔtenle ɛdie. Wɔde nwolɛ bie ɔ? Ne mɔɔ yɛle. So ɛnee kɛ, na nɔhalɛ nu, ɔyɛ me fɛ kɛ Tumivolɛ Kaku Aka ɛvi ɛnɛ la. Na sɛ Nzema, mefa adenle ka zo meazɛlɛ mediema mɔɔ bɛtie Maame Musuale Queen Elizabeth program la kɛ mediema Nzema, bɛmaa yɛ deɛ mɔɔ yɛbɔ. Sɛ ɛnti a le kɛ sɛ Tumivolɛ Kaku Aka, sɛ yeammaa Nzema anyɛ by the next 10 years, ɛvolɛ 10 mɔɔ wɔ yɛ nyunlu la, bɛbava sogyama bava yɛ deɛ Nzema, bavi yɛ azɛlɛ ne azo. Sɛ ɛnti a le kɛ, zɔhane edwɛkɛ mɔɔ ɔwɔ kɛlata nu mɔɔ bɛyɛ bɛ edwɛkɛ la, arelemgbunli ekyi bie, menli ekyi bie, ekpunli ekyi bie mɔɔ bɛkoyia aniwie la. Yɛɛ bɛlɛfa Nzema bɛava adenle ɛhye azo a. Tumivolɛ Kaku Aka, ɛdɛgɛma, yɛ ninyɛne ɛyilo. Kɛ bɛyilo bɛmaa yɛ la. Adiema Kofi, meda wɔ ase, meyɛ wɔ mo. Kɛ medole me sa mevɛlɛle wɔ la, na ɛhɔ la, ɛyɛ nzɔne, ɛdule agyakɛ ɛrale la. Nyamenle yila wɔ. Na kenle fofolɛ, eza yɛbadoa zo. Nzɔne edwɛkɛ ɛlɛka kile wɔ alɔvolɛ mɔ ɔmɔ la. Mediema Nzema, koyɛlɛ ɔle kpalɛ. Sɛ yɛyɛ ko a, yɛyɛ Nzema ne, bayɛ Nzema. Sɛ yɛyɛ ko a, na Nzema yɛka aneɛ ko a, sɛ meka aneɛ ko a, tɛ kɛ yɛlɛka Nzema bɛse. Na aneɛ ko ne a le kɛ, yɛbalɔ yɛ nwo. Yɛkyi manzonle, manzonle, na yɛanyia tema. Na yɛmɔti, yɛagyinla Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zolɛ nsa anzi. Na yɛava fanwodi, yɛava yɛmaa yɛ deɛ Nzema. Nzema mgbavolɛ, ɔ nee mraalɛ a, bɛdwazo. Na sɛ bɛandwazo, na sɛ yɛ Nzema azɛlɛ ne kɔ ado ne a, bɛmaa bɛnle nra, ɔnle adabanzo, bayɛ anra. Meda bɛ ase kɛ wɔva ne so a. Yoo, bɛdiema, Egya Kofi yɛɛ bɛde ɔ ne a. Ɛnɛ bɛde ɔ ne wɔ Adiema Musuale TV show ye azo a, ɛnee ɔle ngɛlɛlɛvolɛ ko. Ninyɛne mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Nzema la ati amaa bɛde ɔ ne ewia ɛka wɔ program ye azo a. Kenle fofolɛ, eza bɛbade yɛ nganeɛ bieko. Yɛda bɛ ase, Nyamenle yila bɛ.